Алтан абдарһаа нэгэ бишыхан дуһалхан. Суутайн сагаан хулагшан. Хулагша гүүн адуун һүрэгөө дахуулжа, эжымнай гүүлэжэ, урдын сагта ябаһан ха. За, тэрэ хулагша гүүнэй орон нютагта нэгэтэ ехэ, аргагүй ехэ ган боложо, хада модон, уула хада, уһа гол, сэсэг ногоон булта хагдаржа, байхын аргагүй болобо ха. Тиихэдэнь хулагша гүүн эжынь адуун һүрэгтөө хандажа: «Энэ ехэ ган болоо даа. Эндээ, орон нютагтаа байха аргагүй болообди. Ногооной һайниие, уһанай, уһа булагай сэбэрые бэдэрээд, нютаг урилхамнай гү», — гэжэ адуун һүрэгтөө хандаба. Адуун һүрэг булта сугларжа, эжынгээ хэлэһые зүбшэжэ, холын нютаг ябаха болобо ха. Холын нютаг гаража эхилээ. Үдэр ябана, хонон ябана, һара ябана, жэл ябана. Яба ябаһаар һайхан, ногоо һайхантай, модо шулуу элбэгтэй, уһа булаг сэбэртэй нютагта хүрэжэ ерэбэ. Тэрэ нютагтаа хүрэжэ ерээд, эдеэлжэ, уһалжа, ундалжа, амараа, яһала хүсэ шадал абаа. Тиигээд залуу һүрэг унага дааган хүхилдэхэндөө голой эрьеэр наадана, гүйлдэнэ. Тиигэжэ ябатараа нэгэтэ үдэр залуу һүрэг унага дааган олон шубуудай уурхай задалжа, олон шубуудай үндэгэ гэшхэжэ, шубуудта хохидол оруулха. Тиихэдэнь хулагша гүүн эжынь залуушуулаа суглуулаад: «Үгы, таанад нүгэл хэбэ гээшэт даа, шубуу шонхор дальбараагаа үдөөжэ байһан, таанад маанадта сухалаа хүрэжэ дайлахань гээшэ, ойлгожо байгты», — гэжэ хэлээ һэн ха. Тиигээд лэ хоног, хонон үнжэн байһаар байтарынь, үүлэн хара шубуун ерэжэ, һабардаба, тоншобо, маажаба, даляараа сохибо. Тиихэ үедэнь хулагша гүүнэй захяагаар адуун һүрэг огтошье урдаһаань тэмсэл хээгүй, бага сагахан бэеэ абараад лэ байһан ха. Тиихэдэнь шубууд байд гээд лэ дайлажа, дайлажа ошоо. За, тэрэ шууяанай үнгэрһэн хойно хулагша гүүн адуугаа суглуулжа: «За, бидэ иимэ юумэ хэбэ гээшэбди даа. Энэ нютагта ундаа харяагаабди, ногооень эдеэбди, яһала хүсэ шадалтай болообди. Теэд удаан байжа шадахаа болибобди даа, нүгэл хээ гээшэбди даа. Нютагаа бусахамнай гү?» — гэжэ асуухадань, адуун һүрэг бүгэдөөрөө зүбшөөгөө. «Эжынгээ хэлэһээр болоёл даа. Нютагаа бусаха сагнай болоол даа». Нютагаа бусахаяа түхеэржэ, бүхыгөө бэлдэжэ, үглөөдэртэнь нютагаа бусахаяа гараба. Ябана, үдэр хоног үнгэржэл байна. Яба ябаһаар, ябаха замайнгаа хахадта хүрөөд ябахадаа, хулагша гүүн: «Амаралта, амарая энээхэндээ», — гэжэ хэлээ. Амаралта гуйжа, бүгэдэ адуун һүрэг амаржа байхадань, хулагша гүүн дааган хүбүүгээ дуудажа: «Хүбүүмни, хүбүүмни, ерэл даа, эжытэеэ хөөрэлдэл даа», — гэхэдэнь, гүйжэ наадажа ябаһан унаган гүйжэ ерээд, эжытэеэ хөөрэлдэхөө һууба. «Эжы, эжы, би танһаа түрүүн асуудал һураһууб», — гэжэ һурахадань, хэлэхэдэнь, зүбшөөгөө эжынь. «Эжы, эжы, юундэ нюдэнтнай улайгааб?» «Үгы, хүбүүмни, энэшни холын замда ябахадаа улаан тооһонһоо тиигээ гээб даа». «Аа, за. Эжы, эжы, юундэ арһантнай уршыгааб?» «Холын замда ябахадаа унда багаар уухадам, арһамни уршыгаал даа». «Оо, эжымни, ямар уран үгэ хэлэнэ гээшэб. Эжы, эжы, юундэ хабһантнай харагданаб?» «Үгы, холын замда ябахадаа унда багаар уухадам, яһамни яндайжа гараа гээб даа». «Оо, за, эжымни, ямар һүртэй үгэ хэлэнэ гээшэб даа. Эжы, эжы, юундэ хүлтнай бохёогооб?» «Холын харгы даахаа болижо, эжыншни хүлынь муудаа гээшэб даа». «Оо, теэд, эжымни, иигээд яахабибди?» «За, иигээд ши намайе шагнажа бай. Би шинии хэлэхые шагнааб, ши минии хэлэхыем шагна даа». За, эжыгээ шагнаад һууба. «Хүбүүмни, иигээд гэртээ бусахадаа, адуун һүрэгэйнгөө хойто хажуудань бү ябаарай. Хонолгын сагта хойто хажуудань бү хэбтээрэй. Үдэрэй сагта һалхин шуурган хүйтэн байха, һүниин сагта шоно нохой аймшагтай байха». «За, ямар уран үгэ хэлэнэ гээшэб, эжымни». «Хүбүүмни, хүбүүмни, уһанда ундалхаа ошоходоо, адуунай хойто тээ бү ябаарай даа. Адуун һүрэгөө һүүлээр булангиртай уһа уухаш». «За, эжымни ямар сэсэн үгэ хэлэнэ гээшэб». «Хүбүүмни, хүбүүмни, адуун һүрэгөө холо аянда гарахадаа, адуунай дунда бү ябаарай даа». Бэеэ хүсэһэн адуун, бэеэ хүсэһэн морид шамайе хазаха, үдьхэлхэ. За, эжымни ямар сэсэн үгэ хэлэнэ гээшэб. Хүбүүмни, хүбүүмни, холо ябахадаа, хонолгын газарта, буусын газарта бү хоноорой. Үнэһэн дээрэ бү хэбтээрэй. Үнэһэн соошни зүүн байха. Айлда дүтэлхэдөө, айлай газаагуур, һэеы гэрэй газаагуур дүтэ бү ябаарай. Хүүгэд байха, намнаха, нохой байха, хусаха. За, за, за. Хүбүүн хэнгээ хөөрөөе шагнаад, эжымни ямар хурса уран үгэнүүдые хэлэнэ гээшэб гээ. За, тиигээд лэ ябаха сагай болоходо, хулагшан хүбүүгээ: «За, ши адуун һүргөө хүсөөд ошо даа. Би хойноһоошни хүсэхэб», — гэхэдэнь лэ тэрэ унаган гүйгөөд лэ адуун һүрэгтөө ошоо. Ошоод лэ гэртээ бусаад лэ, гэртээ ерээд лэ байхадаа, адуун һүргөө хойгуур ябахадань, хойто таладань байхань хүйтэн, шоно нохой: «Эжымни ухаатай үгэ хэлэһэн байна даа». Урда хажуудань хэбтэжэ амардаг болобо. Холын аянда гарахадаа, адуунай дунда ябахадань, гүү, азарга, бэеэ хүсэһэн адуун, морид үдьхэлдэг, хазадаг байба. Оо, эжымни ямар сэсэн үгэ хэлээ гээшэб. Адуунай хажуу тээ ябаарай гэһэн даа. Саашаа ябажа байхадаа, унданай газарта ошобо. Ундалхадаа, эжымни, адуунай һүүлдэ бү ябаарай. Булангиртай уһа уухаш, адуунай урда тээ ябаарай гэһэн даа. Эжынгээ хэлэһые һанаад, адуунай урда гүйжэ ябадаг болобо. Эжымни ямар бэрхэ хүн байгаа гээшэб. Айлда дүтүүр бү ябаарай. Нохой шубуун, хүүгэд шубууд шамайгаа саалха гэһэн. Хүүгэд олон байна, нохой олон байна. Эжынгээ хэлэһээ би мартаагүйб, дүтүүр ябахагүйб. Хонолгын болоходо, үнэһэн дээрэ бү хэбтээрэй даа, зүүн байха гэһэн. Эжымни хэлэһээ, минии ехэл сэсэн эжытэй, ехэл һайн эжытэй байгааб даа. Тэ, эжымни захиһан газартаа 3 жэл болоод ерээрэй гэһэн. Би мүнөө дааган хүлэг болохоо байнаб. Эжынгээ хэлэһэн захяагаар хоногынь хүсөөшьегүй һаань ошохо байнаб. Эжытэеэ таһарһан газартаа ошобо. Ошоходонь, тагалсаг, арһан, толгойнь үшөө задараагүй байба. Оо, эжымни эндэхэнээ иигээд үлэһэн байгаа ха юм даа. Нютагаа бусахаа болоходоо намайе иигээ ха юм даа. Ямар һайн сэдьхэлтэй, ямар ухаатай, ямар сэсэн эжытэй байгаа гээшэб. 3 жэл болоод ерэхэб гээд һөөргөө нютагаа ерээ. Хүлэг морин боложо хүгжэбэ. Сэбэр, хүн амитан харахадаа ехэ баярладаг. Ойгуургүй хурдан, хурса, иимэ хүлэг болобо. Тиигээд 3 жэлэй хүсэхэдэ бүдүүн хүлэг болоһон, эжытэеэ таһарһан газартаа ерэбэ. Ерэхэдэнь, үнгэ бүриин сэсэг урганхай, үндэр ногоо хагдан урганхай, булаг бурьялжа байба ха. Аа, эжымни иимэ болоод байхые хэлэһэн байгаа ха юм даа, гээд лэ, ундалаад лэ, үбһэ ногооень эдеэд лэ, бэеэ хүсөөгөөд лэ, бэеэ шэнгээгээд лэ, эжынгээ уянаар, тиигээд лэ һөөргөө бусаха болоходоо, эжымни, минии эжы шэнги хүн байха гээшэ гү, үгы гү, иимэ ухаатай, иимэ сэсэн, иимэ бэрхэ, иимэ мэргэн эжытэйб гээд тэрэ ургалаа нэгэ гороолжо тойроод лэ гэртээ ябажа байгаа. Гэртээ ошоод, адуун соо ябажа байхадань, Шулуун баатар гэжэ хүбүүн би энэхэн хүлэгөөр унаа хэхэ юм байна гэжэ адуушанда хэлэжэ байба. Тиихэдэнь энэ хүлэг дуулажархёод, Шулуун баатартай хөөрэлдөө: Шулуун баатар, ши намаар унаа хэхэеэ һанаа һаа, минии гурбан даабариие дүүргэхэ ёһотойш. Нэгэдэхинь, ши мордоод, нюрган дээрэ тогтожо шадахаш. Холын аянда ябахадаа, унангүйгөөр ябажа шадахаш. Гурбадахинь, энэ хоёр даабариие дүүргэжэ шадаа һаа, эзэн болоод ябахадаа, минии эжытэмни л адляар хандажа ябаарай. Тиигээд тэрэ шанга тэмсээн болобо ха. Булгихадань унаагүй Шулуун баатар. Холын аянда ябахадань холо, ундаа хүрэнэб гэжэ муудаагүй Шулуун баатар. Тиигээд хүлэгһөө буугаад, Шулуун баатар: Би шинии хэлэһэн даабаринуудые дүүргээб, ши минии нүхэр болыш даа гэхэдэнь: За, за, ши энэ хоёр даабари дүүргээш, энээнһээ хойшо намайе эжытэмни л адляар абажа ябахаш, би шинии нүхэр болобо гээшэб, гээд тэрэ хоёр хэтын хэтэдэ, үеын үедэ нүхэсэһэн байгаа ха.